ሰላም ሰላም ተኸታተልቲ ቲኳ ቻነል፣ ምሳኹም ዘለኹ ኢንጂነር ተክኤ። ኣብዚ ቲኳ ቻነል ኣብ ዩቱብ ትምህርቲ ክህብ ጀሚረ ኣለኹ። ትምህርቲ ናይ ሶፍትዌር ከመይ ጌርካ ትሰርሕ፣ ሶፍትዌር ክንብል እንከለና ዌብሳይታት ክኾን ይኽእል፣ ዌብሳይት ምስራሕ፣ ከምኡ እውን ናይ ኣፕሊኬሽን ናይ ሞባይል ክኾን ይኽእል፣ ከምኡ እውን ዴስክቶፕ ኣፕሊኬሽንስ ክኾን ይኽእል፣ ናይ ኮምፒውተር ማለት እዩ። ከመይ ጌርና ንሰርሕ ክምህር ክጅምር እየ። ነዚ ሶፍትዌር ክሰርሖ እንተኮይንካ መጀመርታ ፕሮግራሚንግ ላንጉጅ ክትመሃር ኣለካ ማለት። ስለዚ ፕሮግራሚንግ ላንጉጅ ምምሃር ጀሚርና ኣለና። ከምኡ እውን ቪድዮ ኤዲቲንግ እውን ጀሚረ ኣለኹ ብፕሪመር ፕሮ፣ ከምኡ እውን ኢሜጅ ኤዲቲንግ፣ ፎቶ ኤዲቲንግ ጀሚረ ኣለኹ ብፎቶሾፕ። ቀፂልና ኣብዚ ቪድዮ ክንመሃሮ ትምህርቲ ብዛዕባ ዌብ ዲቨሎፕመንት እዩ። ዌብሳይታት ከመይ ጌርና ንሰርሕ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ከምኡ እውን ኣፕሊኬሽን ናይ ዴስክቶፕ ክኾን ይኽእል፣ ናይ ሞባይል ክኾን ይኽእል ማለት እዩ። ስለዚ መጀመርታ ነዚ ክንሰርሖ እንተኮይና እንታይ ክንመሃር ኣለና? ፕሮግራሚንግ ላንጉጅስ ክንመሃር ኣለና ማለት እዩ። ፕሮግራሚንግ ላንጉጅስ ኣብዚ ኣቐዲምና ኣዳሊናዮ ዘለና ከመይ ጌርኩም ፋስት ማለት ብቅልጡፍ ኣብ ሶፍትዌራት ዌብሳይታት ምስራሕ ትኣትዉ ብቅልጡፍ መንገዲ ዌብሳይታት ምስራሕ ከመይ ጌርኩም ትጅምሩ ክንምህር ክንፍትን ኢና ማለት እዩ። ከምኡውን ኣፕሊኬሽንስ ናይ ሞባይል ክኾኑ ናይ ዴስክቶፕ ክኾኑ ይኽእል ማለት እዩ። ኣብ መጠረሽታ እውን ሳምፕል ፕሮጀክትታት ክንሰርሕ ክንፍትን ኢና። ነዚ ፕሮግራሚንግ ላንጉጅስ ምስ ወዳእና ሳምፕል ፕሮጀክትታት ከነስርሓኩም ክንፍትን ኢና ማለት። ስለዚ ክቕፅል እየ። ስለዚ ኣብዚ ሞያ እንታይ እንታይ ኢና ክንምህር ኢና? ኣፕሊኬሽንስ ምስራሕ፣ ዌብሳይታት ምስራሕ፣ ኣፕሊኬሽንስ ናይ ዴስክቶፕ ናይ ሞባይል ማለት እዩ። ሶ ቅድሚ ነዚ ሞያ ብቴክኖሎጂስ ኢና ንሰርሖ። እዚ ቴክኖሎጂስ ኣብኡ ቅድሚ ዓሚቑና ምርኣይ ቅድሚ ምጅማርና ዌብሳይት እንታይ ይመስል ዌብሳይት ክንርኢ ክንፍትን ኢና ማለት እዩ። ምስኡስ ከላለየኩም ዌብሳይት ዝበሃልስ እንታይ እዩ ክንርኢ ክንፍትን ኢና ማለት እዩ። ሶ ዌብሳይት ክንብል እንከለና ኣብዚ ከርእየኩም እየ። ንኣብነት www.facebook.com እንድሕር ከፊትና ሓንቲ ዌብሳይት እያ እዚኣ ሕጂ፣ ናይ ፌስቡክ ማለት እዩ። ክንሪኣ ኢና እቲኣ ዌብሳይት ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ እያ ዌብሳይት ማለት እዩ። ሕጂ ዌብሳይት ክንብል እንከለና እንታይ እዩ? ሓደ ጥርኑፍ ፋይልስ ወይ ከዓ እኩብ ፋይልስ፣ ጥርኑፍ ዝኾነ ፋይል ኣብ ሓደ ኮምፒውተር ዘሎ እዩ ማለት እዩ። ኣብ ዓለም ማለት እዩ። ኣብ ዝኾነ ቦታ ክኸውን ይኽእል፣ ኣብ ዝኾነ ሃገር ክኸውን ይኽእል። እዚ እኩብ ፋይል ኣብ ሓደ ኮምፒውተር ስቶርድ ይኸውን። እዚ ፋይል ስቶር ዝኾነሉ፣ እዚ ዌብሳይት ስቶር ዝኾነሉ ኮምፒውተር ከዓ ሰርቨር ኢልና ንፅዋዕ ማለት እዩ። ስለዚ ነዚ ዌብሳይት ንሕና ኣብ ኢንተርነት ኣቲና ኣብ ኮምፒውተርና ኣክሰስ ወይ ኣብ ሞባይልና ኣክሰስ ክንገብሮ እንተደሊና ብእንታይ ኢና ንኸፍቶ? ክንረኽቦ እንተደሊና ብብራውዘርስ ንኸፍቶ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ዝጥቀመላ ዘለኹ ብራውዘር ክሮም እያ። እዚኣ ማለት እዩ ክትሪእዋ ትኽእሉ ኢኹም። ኣብ እታ ሽሙ ክሮም ብራውዘር እያ ትበሃል። እዚኣ ፌስቡክ ከፊተያ ዘለኹ ማለት እዩ። ኣይነይት እያ እዚኣ ሕጂ ትሪእዋ ኣለኹም። እዚኣ ፋየርፎክስ እዩ። በዚኣ እውን ክኸፍታ ንኽእል ማለት እዩ። ኣነ ማይ ፋቨሪት ኢዝ ክሮም እያ እዚኣ፣ ጉግል ክሮም እየ ዝጥቀም ማለት እዩ። እዚኦም ብራውዘርስ እዮም ማለት ብዙሕ ብራውዘርስ ኣሎ። ሓደ ኤግዛምፕል እየ ነዚአን ፋየርፎክስን ናይ ክሮምን ዝርእየኩም ዘለኹ። በዚአን ነቲ ዌብሳይታት ክንጥቀመሉ ክንረኽቦ ንኽእል ኣብ ኢንተርነት ማለት እዩ። በዚአን ብምኽፋት ማለት እዩ። ሶ ክሮም ከፊተ እቲ ሽም ናይቲ ዌብሳይት ይህባ ማለት www.facebook.com እንተ ኢለ ከምዚ ገይራ ኣብ ፌስቡክ ትወሰኒ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ፌስቡክ ናይ ፌስቡክ ዌብሳይት እዩ እዚ ማለት እዩ። ሶ ዌብሳይት እዚ እዩ ሓደ እኩብ ፋይልስ ኮይኑ ኣብ ገለ ኮምፒውተር ኣብ ገለ ኣብ ዓለምና ኣብ ናይ ፌስቡክ ኣብ ኣሜሪካ ክኸውን ይኽእል ኣብ ገለ ኣብ ዝኾነ ሃገር ክኸውን ይኽእል ማለት እዩ። ስቶር ኮይኑ ዘሎ ብዙሕ ዌብሳይታት ዘሎ ሽሕ ሚእቲ ማለት እዩ ኣብ ዓለም። ሶ ንሕና ንዑ ክንረኽቦ እንተደሊና ብብራውዘር በዚ ኣነ ከፊተዮ ዘለኹ ብራውዘር ከምዚ ማለት እዩ። ብክሮም ኣቲና ኣብ ክሮም ንኸፍት ወይ ከዓ ፋየርፎክስ ክኾን ይኽእል ብዙሕ ወይ ኢንተርነት ኤክስፕሎረር ክኸውን ይኽእል ብዙሕ ብራውዘርስ ኣሎ። ኣብኡ ኣቲና ነቲ www.facebook.com ዝብል ሽም ናይቲ ዌብሳይት ብምሃብ ሪኩዌስት ንገብር ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ እያ እታ ዌብሳይት፣ ሓደ ሳምፕል ናይ ዌብሳይታት እዚኣ ፌስቡክ ከፊተልኩም ኣለኹ ማለት እዩ። ተረዲኹምኒ? ስለዚ ብራውዘር፣ ነዚኣ ብራውዘር ገና መጀመርታ እንታይ ኢና ንሰዳ? ኣብቲ ሰርቨር ሪኩዌስት ንሰድድ ማለት እዩ። ነቲ ፋይልስ ንክንከፍቶ ወይ ከዓ ኣክሰስ ንክንገብሮ ሪኩዌስት ንሰድድ ማለት እዩ። ስለዚ እቲያ ሰርቨር ከዓ እንታይ ትገብር? ነቲ ዝደለኻዮ ዘለኻ ፋይላት ንዌብሳይት ትሰደልካ ማለት እዩ። ስለዚ ምስኡ ከዓ ካልእ እንታይ ክትሰርሕ ትኽእል እቲኣ ሰርቨር? ምስኡ ኣተኣሳሲራ እንታይ ክትሰርሕ ትኽእል? ሓደ ጠቓሚ ዝኾነ ዝበለቶ ኢንፎርሜሽን ስቶር ክትገብር ትኽእል ማለት እዩ። ስለዚ ብኸምዚ እዩ ዌብሳይት። ነዚ ሴቭ ንምግባር ከ ብኸመይ እያ ትገብሮ? With the help of database እያ ትገብሮ። ዳታቤዝ እውን ክንመሃር ኢና ኣብዚ። እቲኣ ሰርቨር ዳታቤዝ ብናይ ሓገዝ ናይ ዳታቤዝ እያ ስቶር ትገብር፣ ከምኡውን ካብቲ ዳታቤዝ ወሲዳ ናባና ፋይልስ ትሰደልና ማለት እዩ። ሶ ከምዚ እዩ ዝመስል እቲ ዌብሳይት፣ ከመይ ይሰርሕ ኣብ ዓለምና ከምዚ እዩ ዝመስል። ስለዚ ነዚ ዌብሳይታት ክንሰርሖ፣ ከመይ ጌርና ንሰርሖ ክንመሃር ኢና ኣብዚ እንታይ ሽሙ ናትና ማለት እዩ። ኣብ ኮምፒውተርና ንሕና ኣብቲ ብራውዘር ዝረአ፣ እንድሕር ኣብቲ ብራውዘር ዝስርሐ ዝረአ ንዑ ንምስራሕ ኮድ፣ ፕሮግራሚንግ ላንጉጅ ወይ ኮድ ንዑ ንምስራሕ እንድሕር ንሰርሕ እንተኮይና ንሕና እንታይ ንበሃል? ፍሮንት ኢንድ ዲቨሎፐርስ ንበሃል ማለት እዩ። እቲ ሞያ ከዓ ፍሮንት ኢንድ ዲቨሎፕመንት ትበሃል ማለት እዩ። እንድሕር ንሕና ከዓ ኣብቲ ሰርቨር ትሰርሖ ንዑ ንምሕባር ወይ ከዓ ንዑ ንፕሮግራም ንምግባር እንድሕር ንሰርሕ እንተኮይና ከ ንሕና ባክ ኢንድ ዲቨሎፐርስ ንበሃል ማለት እዩ። እንድሕር ንክልቲኡ ኣብ ብራውዘር ዝረአ ከምኡ እውን ኣብ ሰርቨር ዝረአ ንዑ ኮድ ንገብር እንተለና ከ፣ ንዑ ንምስራሕ ኮድ ንሰርሕ እንተለና ወይ ከዓ ፕሮግራሚንግ ላንጉጅ ተጠቂምና ንዑ ንምስራሕ እንድሕር ንሰርሕ እንተለና ከ ንሕና ፉል ስታክ ዲቨሎፐርስ ንበሃል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እቲ ሞያታት ኣብ ሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ ንባዕሉ ኣብ ከምዚ ዓይነት ይምቀል ማለት፣ ፍሮንት ኢንድ ዲቨሎፐር ኤንድ ባክ ኢንድ ዲቨሎፐር፣ ከምኡ እውን ፍሮንት ኢንድ ዲቨሎፕመንት፣ ባክ ኢንድ ዲቨሎፕመንት፣ ፉል ስታክ ዲቨሎፕመንት ይበሃል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ነዚ ሰለስቲኡ ግድን ኣይኮንካን ክትፈልጦ፣ ወይ ከዓ ግድን ክንሰርሕ እንተኮይና ንሰለስቲኡ ግድን ኣይኮናን ክትፈልጦ። ፍሮንት ኢንድ፣ እንድሕር ፍሮንት ኢንድ ንክትሰርሕ እውን ትኽእል ኢኻ በይኑ ማለት እዩ፣ ዊዝኣውት ባክ ኢንድ ማለት እዩ። ስለዚ ንሓዲኡ ማስተር እንተጌርና you are golden ማለት እዩ። ንሓዲኡ ማስተር ክንገብሮ ንኽእል ማለት እዩ። እንድሕር ተገዳስነት እንተለካ ከዓ ንኩሉ እውን ከም ፉል ስታክ ዲቨሎፐር ኮይንካ ክትሰርሕ ትኽእል ማለት እዩ። ከም ናትካ ምርጫ እዩ ማለት እዩ። ሶ መጀመርታ ንጅምሮ ንሕና እንታይ እዩ፣ እንታይ እቲ ቴክኖሎጂስ ኣብዚ ነዚ ንኣብነት ብፍሮንት ኢንድ እየ ክጅምረልኩም። ኣብዚ ፍሮንት ኢንድ ንጥቀመሉ ቴክኖሎጂስ እንታይ እዩ? ኣነ ብኡ ክምህረኩም ደልየ ዘለኹ ማለት እዩ። ሰለስተ ዓይነት እቲ ቢልዲንግ ብሎክስ ዝበሃል፣ እቲ መሰረታዊ ንዑ ንፍሮንት ኢንድ ንምስራሕ ንጥቀመሉ HTML ኣሎ፣ ማርክኣፕ ላንጉጅ እዩ። HTML፣ ከምኡውን CSS፣ ከምኡውን ጃቫስክሪፕት። ነዚአን ፍሮንት ኢንድ ነዚአን ክንርኢ ክንጅምር ኢና መጀመርታ። ድሕሪኡ ናቱ ፍሬምወርክስ እውን ኣሎ፣ ንዑ እውን ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ማለት እዩ። ናብቲ ባክ ኢንድ ገፅና ክንከይድ ኢና ማለት እዩ። ሶ ሎሚ እንታይ እየን ዝስርሐን እዚአን? HTML እንታይ ይስርሑ? CSS እንታይ ይስርሑ? ጃቫስክሪፕት እንታይ ይስርሑ? ብቅልል ዝበለ ኣገባብ ከረዳኣኩም ክፍትን እየ ማለት እዩ። ንኣብነት እዚኣ ሎጊን ትብል ዘላ ባታን እንድሕር ርኢና ኣብዚ እንታይ ትገብር እዚኣ ሎጊን? ነዚኣ ኢሜይል እንታይ ሂብናዮ ኣብዚ ከ ፓስወርድ እንታይ ሂብናዮ፣ እዚኣ እንታይ ትገብር? ሎጊን ክንገብር ንኽእል ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ በዚኣ ሎጊን ባታን ከረዳኣኩም እየ። HTML ስርሑ እንታይ እዩ? CSS ስርሑ እንታይ እዩ? ከምኡ እውን ጃቫስክሪፕት ስርሑ እንታይ እዩ? ነዚ ሰለስቲኡ ክንመሃሮ ጀሚርና ዘለና፣ ከምኡ እውን ክንቅፅል ኢና ናቱ ፍሬምወርክስ ምስራሕ ናይ ጃቫስክሪፕት፣ ናይ CSS ፍሬምወርክስ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ ቀፂልና። ግን መጀመርታ በዚአን ሰለስተ ክንጀምር ኢና ማለት እዩ። ሶ HTML ሕጂ ስርሑ ኣብዚ እንታይ እዩ? ንብራውዘር እንታይ እዩ ዝነግሮ HTML? ኣብዚኣ ቦታ ባተን ከም ዘላ፣ ባተን ክሰርሕ ከም ዘለዎ ይነግሮ ማለት እዩ HTML። CSS ከ ስርሑ እንታይ እዩ? CSS እቲ ሕብሪ ናይቲ ባተን ብሉ ክኸውን፣ ከምዚ ዓይነት ሕብሪ ከም ዝህልዎ ይሕብሮ ነቲ ብራውዘር ናትና። ከምኡ እውን ነቲ ፅሕፈት ከዓ ሎግ ኢን ዝብል ክህልዎ፣ ፃዕዳ ክኸውን፣ ናይቲ ፅሕፈት፣ ሕብሪ ናይቲ ፅሕፈት እውን ፃዕዳ ክኸውን ዝሕብር CSS ማለት። ጃቫስክሪፕት ከ እንታይ እዩ ስርሑ? ጃቫስክሪፕት ስርሑ እንታይ እዩ? እዚኣ ባተን እዚኣ ምስ ተጠወቅት እንታይ ክስራሕ ከም ዘሎ ዝሕብራ ንብራውዘርና ብጃቫስክሪፕት፣ ኮድ ናይ ጃቫስክሪፕት እዩ ማለት እዩ። ነቲ ኣክሽን እንታይ ኢና ንሰርሖ? ብጃቫስክሪፕት ኢና ንሰርሖ ማለት። ሶ ብቅልል ዝበለ ኣገባብ ከምዚ ዝመስል ማለት። ስለዚ ብ HTML ክንጅምር ኢና። ሓራይ እሞ ተኸታተልቲ ቲኳ ቻነል፣ ሕጂ ከዓ ከምዚ ንብሎ ዝፀናሕና HTML፣ ብ HTML ክንጅምር ኢና። እቲ ናይ ፍሮንት ኢንድ ቴክኖሎጂስ ንጥቀመሎም HTML፣ CSS፣ ጃቫስክሪፕት ከም ዝኾነ ርኢናዮም ኣለና። ስርሖም እውን እንታይ ከም ዝኾነ ብኣብነት፣ ሓደ ኣብነት ናይቲ ስርሖም የርእየኩም ፀኒሐ፣ ኣብ ባታን ማለት እዩ። ኣብቲ ኣብ ባታን ናይ ፌስቡክ ንርእያ ዝፀናሕና ማለት እዩ። ስለዚ HTML ክጅምር እየ፣ ብ HTML ክጅምር እየ። HTML ሕጂ መጀመርታ ኣብቲ ኮድ ናቱ ከይኣተና እንከለና HTML እንታይ ከም ዝኾነ ኣብዚ ንእሽተይ መግለፂ ፅሒፈልኩም ኣለኹ። ብዛዕባ HTML፣ HTML ክንብል እንከለና እንታይ እዩ? እንታይ ማለት እዩ? ሃይፐር ማለት እያ። እታ T ከዓ ቴክስት ማለት እያ። እዚኣ M ከዓ ማርክኣፕ ላንጉጅ ማለት እዩ። ሃይፐር ቴክስት ክንብል እንከለና ብእንግሊሽ text within text ማለት እዩ። ሓደ ፅሕፈት ኣብ ውሽጢ ካልእ ፅሕፈት ማለት እዩ። ሃይፐር ቴክስት ክንብል እንከለና፣ ማርክኣፕ ላንጉጅ ክንብል እንከለና ከዓ እዚ ፎርማቲንግ ናይ ቴክስት ማለት እዩ። ፎርማቲንግ እዩ፣ ብዛዕባ text formatting language ማለት እዩ። ስለዚ እዚ HTML ክንብል እንከለና ኣብሪቬሽን ናቱ hyper text markup language ማለት እዩ። HTML is a standard markup language for creating web pages. እዚ HTML ሕጂ ዌብ ኣፕሊኬሽንስ ክንሰርሕ ኢና ንጥቀመሉ። ዌብ ፔጅስ ማለት እዩ። ዌብ ፔጅስ ንምስራሕ ዌብ ኣፕሊኬሽንስ ማለት እዩ። ብ HTML ጥራሕ ጃቫስክሪፕት ከይሓወስና ብ HTML ጥራሕ ሲ static web page ክንሰርሕ ንኽእል ማለት እዩ። ስታቲክ ክንብል ከለና ዝኾነ ማለት ጃቫስክሪፕት እንተዘይብሉ ብ HTML ስታቲክ ጥራሕ ኢና ክንሰርሕ። ዳይናሚክ ክንሰርሕ እንድሕር ኮይና ጃቫስክሪፕት ክንሕውሰሉ ኣለና ማለት እዩ። ስለዚ HTML እንታይ ኢና ንጥቀመሉ? ዌብ ፔጅስ ምስራሕ ማለት እዩ። ከምዚኣ ሓንቲ ፔጅ ናይ ፌስቡክ ንሪኣ ፀኒሕና ምሽ? ከምኡ ማለት እዩ። ዌብ ፔጅ ክንብል ከለና ሓንቲ ፔጅ ማለት እዩ። ሕጂ ብዙሕ ኣብ ዌብሳይት ብዙሕ ፔጅስ እዩ ዘሎ። ዌብሳይት ብዙሕ ፔጅስ፣ ብዙሕ ዌብ ፔጅ ዝሓዘ እዩ ማለት እዩ። ሓንቲ ፔጅ ናታ ዌብ ፔጅ ኢና ንብላ። ብዙሕ እቲ ዌብሳይት ከዓ ብብዙሕ ፔጅስ ዝተሰርሐ እዩ ማለት እዩ። ሕጂ HTML እንታይ መግበሪ እዩ ካልእ? HTML describes the structure of web page. HTML ከዓ ስትራክቸር፣ መልክዕ ናይቲ ዌብ ፔጅ ንዑ እዩ ዝገልፅ ማለት እዩ። ንብራውዘር ንዑ እዩ ዝገልፀሉ፣ ነቲ መልክዕ ናይቲ ዌብ ፔጅ ከመይ ከም ክኸውን ዘለዎ ማለት እዩ። ቀንዲ ሕጂ HTML ብዛዕባ ኮንተንት ጥራሕ እዩ። ኮንተንት ናይቲ ዌብ ፔጅ እንታይ ክሕዝ ኣለዎ፣ እቲ ዌብ ፔጅ ናትና ዝገልፆ HTML። ከምዚ ናይ ፌስቡክ ሎጊን ንብላ ዝፀናሕና ሓደ ባተን ክትህሉ ከም ዝኾነት ነቲ ብራውዘር ይሕብሮ ነይሩ ማለት እዩ። ከምኡ ማለት እዩ። ፓራግራፍ ክህልዎ እንድሕር ኮይኑ እቲ ፔጅ ናትካ ፓራግራፍ ከም ዘሎ ዝሕብር፣ ስእሊ ክህልዎ እንድሕር ኮይኑ ከዓ ስእሊ ከም ዘሎ ዝሕብር HTML እዩ ማለት እዩ። እዚ ሕጂ HTML እንታይ እዩ? ብኤለመንትስ ዝቆመ እዩ ማለት እዩ። ኤለመንትስ፣ series of elements፣ ብዙሕ ኤለመንትስ ኣብ ውሽጡ ዝሓዘ እዩ ማለት እዩ። ኤለመንትስ እንታይ ከም ዝኾነ እውን ክገልፀልኩም እየ፣ ፅንሕ ኢለ። HTML elements tells the browser how to display the content. ሕጂ HTML ኤለመንት ነቲ ብራውዘር እንታይ እዩ ዝነግሮ? ነቲ ትሕዝቶ ናይቲ ፔጅ ከመይ ገይሩ ዲስፕሌይ ከም ዝገብሮ ዝሕብሮ እቲ ኤለመንትስ እዩ ማለት እዩ። ቀፂልና እውን ክንሪኦ ኢና እዚ ብዛዕባ ኤለመንትስ ከመይ ከመይ ከም ዝኾነ። ንግዚኡ ከመይ ከም ዝኸፍቶ ነቲ ትሕዝቶ ናይቲ ፔጅ ንብራውዘር ዝሕብር HTML ኤለመንት ንብሎ ማለት እዩ። ኦኬ፣ ሕጂ እዚኣ መእተዊ HTML እንታይ ከም ዝኾነ እቲ ኢና ንርኢ ፀኒሕና። ኣብዚ ከዓ እንታይ ኣዳልየልኩም ኣለኹ? ኣብዚ ትሕት እንተ ኢልና ኮድ ኣዳልየልኩም ኣለኹ። እዚ ትሪእዎ ኣለኹም፣ እዚ ቀይሕ ገለመለ ዘለዎ፣ እዚ ኮድ እዩ። እዚ ብኸምዚ ኢና ንሰርሖ ዝኾነ ዌብሳይት ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ፌስቡክ እንተኸድና፣ ኣብዚ ፌስቡክ www.facebook.com እንተ ኢለ፣ ኣብዚ ሕጂ እዚኣ ሓንቲ ፔጅ ናይቲ ዌብሳይት እያ ማለት እዩ። ሎጊን ፔጅ ንብላ፣ ኣብ ሶፍትዌር ሎጊን ትገብረሉ፣ ኣብቲ ዌብሳይት ትኣትወሉ ፔጅ እያ ማለት እዩ። ብኸምዚ ኢሜይል ሂብካ፣ ፓስወርድ ሂብካ፣ ሎጊን ትብላ፣ ሽዑ ትኣቱ ማለት እዩ። እዚኣ ሎጊን ፔጅ እያ። እዚኣ ሕጂ እዚኣ ፔጅ እዚኣ ብ HTML ኮድ እያ ተሰሪሓ ዘላ። ከም ኤግዛምፕል ተሪእና፣ ከምዚ ራይት ክሊክ እንተገይርና ኣብዚኣ ፔጅ መፂእና፣ ኣብዚ ትሪእዎ ኣለኹም view page source እንተ ኢለያ፣ ወይ ከዓ ኮንትሮል U እንተገይረ ኣብ ኪቦርድ እንታይ ተርእየና? ኮድ ናይቲ፣ ነቲ ፔጅ ሰሪሕዎ ዘሎ ኮድ እዚ ሕጂ ትሪእዎ ኣለኹም። ንሪኦ ኣለና። እዚ ነቲ ኮድ ሰሪሑ፣ ነቲ ፔጅ ናይቲ ፌስቡክ ነዚ ሰሪሕዎ ዘሎ እዚ ኮድ እዚ እዩ ማለት እዩ። እዚ ኮድ እዚ እዩ። ሕጂ ብዛዕባ እዚ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ብዛዕባ እዚ ኮድ ክንርኢ ኢና። ንኣብነት HTML ትሪእዎ ኣለኹ፣ ላንጉጅ እንታይ ተጠቂሞም ኣለዉ፣ ላንጉጅ እንግሊሽ ተጠቂሞም ከም ዘለዉ ንርኢ ኣለና። እዚ ከዓ ክላስን ID ን እዩ። ክንሪኦ ኢና እዚ ቀስ ኢልና ብብሓደ HTML ከም ዝኾነ እዩ እቲ ኮድ ዝሕብረና ማለት እዩ። ስለዚ HTML 5 ከም ዝኾነ ኣብዚ ኮድ ይሕብረና ኣሎ። ስለዚ ነዚ ኮድ ክንፅሕፍ ኣለና፣ ነዚኣ ፔጅ እንድሕር ክንሰርሓ እንተኾይንና ማለት እዩ። ሶ፣ ኣብቲ ናተይ ክወስደኩም፣ እዚ ሳምፕል እየ ዘርእየኩም ፀኒሐ። እዚ ኮድ ኣነ ኣዳልየ ዘለኹ ሕጂ ንሎሚ ገለ መሰረታዊ ንዓኹም እውን ገለ ክርዳእኩም ዝኽእል ኮድ እዩ ኣምፂአ ዘለኹ። ስለዚ መሰረታዊ እዚ ክንርኢ እንከለና ሕጂ ኣብ HTML መጀመርታ ዘላ እዚኣ እያ፣ ኣብ HTML 5 ማለት። ኣብዚ ሕጂ እቲ HTML 5 ከም ዝኾነ እያ ትሕብሮ ነቲ ብራውዘር፣ እዚኣ ስቴትመንት፣ እዚኣ ኮድ፣ እዚኣ ማለት ዶክ ታይፕ፣ ዶኩመንት ታይፕ HTML 5 ከም ዝኾነ ትሕብሮ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ስርሓ እንታይ እያ? ነቲ ብራውዘር HTML 5 ንጥቀም ከም ዘለና ትሕብሮ ማለት እዩ። እዚኣ ማለት እዩ። እዚኣ ከምኡ እያ ትሕብር። እዚኣ ቀዳማይቲ ኮድ ማለት እዩ። ካልኣይቲ ኮድ ኣብዚ HTML ኣለኒ። HTML ትሪእዎ ኣለኹም? ሕጂ እዚኣ HTML ትብል ዘላ ኮድ ኣብዚኣ ተኸፊታ ኣላ። እዚኣ less than greater than ጌርና ኢና ንዝኾነ ታግ ንጽሕፍ። ኣብ ውሽጢ እዚ less than greater than ኢና ነእትዎ ኣብ HTML። ኣብዚ ሕጂ ከፊትና ኢና ዘለና። HTML ትብል ዘላ ኤለመንቲ ታግ ከፊተ ኣለኹ። ኣበይ ክዓጽየ ኣለኹ? ኣብዚኣ ከተዓጽያ ኣላ። መጠረሽታ። መጀመርታ ትኽፈት፣ መጠረሽታ እያ ትዕጾ። ስለዚ ኣብዚ ኸኣ ብስላሽ፣ ስላሽ ኣትያታ ኣላ። ኣብታ ትኸፍትሲ፣ ኣብዚኣ ላዕሊ ንሪኣ ዝጸናሕና፣ እዚኣ HTML እዚኣስ መዕጸዊት ከም ዝኾነት ብእንታይ ንሕብር ኣለና? ኣብዚ ስላሽ ወሲኽናያ ኣለና ኣብዚኣ ማለት። ስለዚ ኣብዚኣ ትዕጾ ኣላ እዚኣ። ኩሉ ኮድ ናይ HTML ኣብ ውሽጢ እዚኣ HTML ትብል ኮድ እዩ ዝኣቱ ማለት። ኣብ ውሽጢ እዚኤን ማለት፣ እዚኤን ክልቲኤን ካብዚኣ ናብዚኣ ዘሎ ኣብ ውሽጣ እዩ ዝኣቱ ማለት እዩ። እቲ HTML ኮድ ብምሉኡ ኣብዚ ዝጥርነፍ ማለት እዩ። ኩሉ ኮድ ኣብ ውሽጣ እዩ ዝኣቱ ማለት እዩ። እዚ ትሪእዎ ኣለኹም፣ እዚ ኮድ ብምሉኡ ኣብዚ ታሕቲ ዘሎ፣ እዚ ብምሉኡ ኣብ ውሽጢ መን ኣሎ? ኣብ ውሽጢ HTML ዝብል ኣትዩ ኣሎ ማለት እዩ። ካብዚኣ ሄድ ጀሚርና ማለት እዩ። እዚ ሄድ ትብል ዘላ ካብኣ ክሳብ ኣብዚኣ ኣብ ውሽጢ መን ኣትዩ ኣሎ? ኣብ ውሽጢ HTML ኣትዩ ኣሎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ HTML እዚኣ ብስእሊ ከርእየኩም እንተኾይነ፣ እቲ ታግ ከመይ ከም ዝኾነ ብስእሊ ከርእየኩም ኣብዚኣ እንድሕር ከይድና እዚኣ ንርኣያ ሕጂ። ትሪእዎ ኣለኹም? እቲ ዶኩመንት ብምሉእ ኣብ ውሽጢ እንታይ እዩ ዝኣቱ? ኣብ ውሽጢ HTML። እዚኣ ብምልኣ ኣብዚ እዚኣ ሬክታንግል ኣብ ውሽጢ HTML፣ ናይ HTML ሬክታንግል እያ እዚኣ ኣብ ሳይዝ ዘላ ማለት እዩ። እዚኣ ደገ ዘላ። ስለዚ HTML ኣብዚኣ ኣላ፣ ኣብዚኣ ተኸፊታ ኣላ፣ ኣብዚኣ ኸ ትዕጾ ኣላ ማለት እዩ። ኣብ ውሽጣ ኸ እንታይ ኣሎ? ሄድ ዝብል ኣሎ። ሕጂ HTML እንታይ እዩ ስርሓ? ነቲ ኮድ ብምልኡ ሩት ኤለመንት እያ ትኸውን። ሩት ኤለመንት ክንብል እንከለና ንብምልኡ ትጥርንፎ ኮድ፣ ኤለመንት ናይ HTML እያ ማለት እዩ። እዚ HTML ንብላ ዘለና ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ውሽጣ ሕጂ ሄድ፣ ክፋል ናይ ሄድ ኣሎ። እዚኣ ከዓ ሄድ እያ። እዚ ሄድ እንታይ እዩ ዝሕዝ? ሄድ ከዓ ኣበይ ይኽፈት ኣሎ? ኣብዚኣ ከፊትና ኣለና፣ ኣብዚኣ ከዓ ዓፂና ኣለና። ረእይዎ እቲ ፎርማት፣ እቲ መልክዕ ናይቲ ኮድ ማለት እዩ። ክኽፈት እንከሎ ስላሽ የብሉን፣ ክዕፀ እንከሎ ግን ስላሽ ኣለዎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ሄድ ኣብ ውሽጣ እንታይ እያ ትሕዝ? ሜታ ዳታ እያ ትሕዝ ማለት እዩ። ሜታ ዳታ ክንብል እንከለና data about data ሜታ ኢና ንብሎ ማለት እዩ። ዳታ ብዛዕባ ዳታ እንድሕር ኮይኑ ሜታ ንብሎ ማለት እዩ። ስለዚ ሜታ ዳታ ዝኾነ ኣብዚኣ ንሕዞ ማለት እዩ። እዚ ሜታ ክንብል እንከለና ከምዚ ዝበልኩኹም ብዛዕባ እዚኣ ፔጅ እዩ ማለት እዩ። ኢንፎርሜሽን ብዛዕባ እዚኣ ፔጅ ኩሉ ኣብዚ ሄድ እዩ ዝተሓዝ ማለት እዩ። ኣብ ውሽጣ ሕጂ ከም ኤግዛምፕል ኣብዚ እንታይ ኣላ? ታይትል ኣላ ማለት እዩ። ትሪእዋ ኣለኹም? ኣብ ውሽጣ ሕጂ ታይትል ኣላ። እዚኣ ታይትል እዚኣ ኣብዚኣ ተኸፊታ ኣብዚኣ ተዓፅያ ኣላ ማለት እዩ። እቲ መጠረሽታ ዝኽፈት መጀመርታ እዩ ዝዕፆ። ሕጂ መጠረሽታ ነዚኣ ታይትል፣ እዚኣ ሄድ ከፊትና፣ እዚኣ HTML ከፊትና፣ ሄድ ከፊትና፣ ድሕሪኡ ታይትል ከፊትና። ታይትል ሕጂ ኣርእስቲ ናይቲ ፔጅ ናትና፣ ኣርእስቲ ናይቲ ፔጅ ማለት እዩ። ኣብዚ ንህቦ ማለት እዩ። ኣርእስቲ ኣብ ውሽጢ እዚኣ ታይትል ዝብል እዩ ዝኣቱ። ኣርእስቲ ናይታ ፔጅ፣ ናይታ ንሰርሓ ዘለና ፔጅ ኣርእስቲ ናታ ኣብዚ እዩ ዝኣቱ ማለት እዩ። እዚኣ ኸ ኣብዚ ኸ ተዓፅያ ኣላ ማለት እዩ። እዚኣ ታይትል ማለት እዩ። ሕጂ እዚኣ ታይትል ናይታ ፔጅ እያ ማለት እዩ። ብኤግዛምፕል ከርእየኩም እንድሕር ኮይነ ኣብቲኣ ናይ ፌስቡክ ክወስደኩም። ኦኬ፣ ኣብዚኣ ናይ ፌስቡክ ክወስደኩም። ኣርእስቲ ናይዚኣ ፔጅ ኣብዚ ኣሎ፣ login or sign up። ፌስቡክ login or sign up ንገብረሉ ከም ዝኾነ እዚ ፔጅ እዚ ይሕብረና ኣሎ። እዚ ኣርእስቲ ኣብ ላዕሊ እዩ ዝመፅእ፣ እቲ ኣብ ውሽጢ ታይትል ዘእተኸ ኣብዚ ላዕሊ እዩ ዝመፅእ። ሕጂ ናትና እንድሕር ራን እንተገይርናያ ኣብ ላዕሊ ከም ዝመፀና ክንሪኦ ኢና ማለት እዩ። ኣብዚኣ እንድሕር መፅየ እዚኣ ትሪእዋ ኣለኹም። እዚኣ ፔጅ ታይትል ትብል ዘላ ኣብ ላዕሊ እያ ትመፅእ ማለት እዩ። ስለዚ መጀመርታ ካብ እዚ ዝጥቀመሉ ዘለኹ ሶፍትዌር እንታይ ኢለኩም ነይረ? VS ኮድ እዩ ዝበሃል። ንስኹም ሕጂ ኖትፓድ ተጠቀሙ። መጀመርታ ክጅምር እንከለካ ብኖትፓድ ምጅማር እዩ ዝሓይሽ። ከርእየኩም እየ፣ ራን ክገብራ እንከለኹ ኣብ ኖትፓድ ኣትየ ከርእየኩም። ሕጂ ዳስ ንመግለፂ ኢለ እዚኣ ፍልይ ፍልይ ኣቢላ ስለተርእየኒ ነቲ ኮድ እየ ዝጥቀመላ ዘለኹ፣ ነዚኣ VS ኮድ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዚኣ በፂሐ ፀኒሐ። ኣብዚኣ ፔጅ ታይትል፣ እዚኣ ታይትል ትብል ዘላ ኮድ ኣርእስቲ ናይቲ ኣብ ፔጅ ከምዚ ናይ ፌስቡክ ኣብ ላዕሊ ንርእያ ዝፀናሕና ከምኡ ዲስፕሌይ ዝኸውን፣ ኣብ ከምኡ ዝረአ ፅሑፍ እያ ኣብዚ ነእትዎ ማለት እዩ። ኣብ ውሽጢ እዚኣን ኣብ ውሽጢ እዚኣን ነእትዋ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ታይትል ታግ እያ ትበሃል ወይ ከዓ ታይትል ኤለመንት ንብላ። ሽዑ ኣብዚ ሄድ ዓፅየ ኣለኹ ማለት እዩ። ሄድ ሕጂ ቅድሚ ታይትል ምሽ ተኸፊቱ ፀኒሑ፣ ድሕሪ ታይትል ከዓ ይዕፆ ማለት እዩ። ኣብዚ ተዓፅዩ ኣሎ ሄድ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ቀፂለ እንታይ ኣለኒ? ቦዲ ኣለኒ። እዚ ቦዲ ከዓ ካብዚኣ ጀሚሩ ክሳብ ኣበይ እዩ መፅኡ ዘሎ? ክሳብ ኣብዚኣ ትሪእዎ ኣለኹም። ክሳብ ኣብዚኣ እዩ መፅኡ ዘሎ እዚ ቦዲ። ሶ እዚ ቦዲ ከ እንታይ እዩ ዝሕዝ? ኣብዚኣ ተኸፊታ ኣላ እዚኣ ቦዲ ትሪእዋ ኣለኹም። ኣብዚኣ ከዓ ተዓፅያ ኣላ። እቲ ፎርማት ዘሴም እዩ ንኹሉ። መጀመርታ ትኸፍት፣ ድሕሪኡ ከዓ መዕፀዊ ትገብረላ ማለት እዩ። ኣብ ውሽጢ ሕጂ እንታይ እዩ ዝሕዝ? እዚ ኮንተንት ናይቲ ፔጅ እዩ ዝሕዝ። ኮንተንት፣ ትሕዝቶ ናይቲ ፔጅ ብምልኡ ኣብ ዩዘር ንተጠቃማይ ዝረኣየ ትሕዝቶ እያ ሒዛትና ትመፅእ እዚኣ ቦዲ ማለት እዩ። ከምቲ ልክዕ ትርጉማ ቦዲ ናይቲ ፔጅ እያ ማለት እዩ። ትሕዝቶ ናይቲ ኣብ ዩዘር ዝረአ፣ ኣብቲ ፔጅ ዝረአ ብምልኡ ንዩዘር ዝረኣዮ ኣብዚ ቦዲ እዩ ዝኣቱ ማለት እዩ። ኦኬ፣ ስለዚ እዚአን ርኢናየን ኣለና። ኣብ ውሽጣ ከዓ፣ ኣብ ውሽጢ ቦዲ ሕጂ እንታይ ፅሒፍና ኣለና? ኣብ ውሽጢ እዚኣ ቦዲ H1 ፅሒፈ ኣለኹ። H1 ሕጂ H1 ኣብዚኣ ተኸፊታ፣ ኣብዚኣ ከዓ ትዕፆ ኣላ። ኣብ ውሽጣ my first heading ዝብል መፂእኒ ኣሎ ማለት እዩ። እዚ ሕጂ ራን ክገብራ ከርእየኩም፣ ራን ገይረ ከዓ ከርእየኩም። እዚ ኮድ ትሪእዎ ኣለኹም። እዚ ኮድ ብምሉእ ኣብዚ ዘሎ እንታይ ይሰርሒ ዘሎ? ነዚኣ ሰሪሑ ኣሎ ማለት እዩ። ነዚኣ ሰሪሑ ኣሎ። እዚኣ by the way እዚኣ ሎጎ ናይ ቻነለይ እያ። እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም። ስለዚ ኣብዚኣ ፔጅ ዲስፕለይ ትሪእዋ ኣለኹም። እዚኣ ሕጂ ታይትል እያ። ኣብ ውሽጢ ታይትል ኣትያ ዘላ እዚኣ ፅሑፍ እዚኣ እያ። እዚኣ ኣብዚ ንሪኣ ዝፀናሕና ማለት እዩ። እዚኣ ማለት እዩ። እዚኣ ፅሕፍቲ እዚኣ ኣብ ላዕሊ መፅያ ኣላ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ከምኡ ከም ኣርስቲ ኮይኑ ኣብ ላዕሊ ዝመፅእ ኣብ ውሽጢ ታይትል ኢና ነእትዎ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ቀፂላ እንታይ መፅያ ኣላ? My first heading። እዚኣ ኸ እዚ ቦዲ ሕጂ ትሪእዎ ኣለኹም። እዚ ብምሉኡ ናይ ቦዲ እዩ። ሶ እዚኣ my first heading H1 ሄዲን 1 ትብል ዘላ ኣበይ ዘላ? እዚኣ እያ ማለት እዩ። እዚኣ እዚኣ ፈርስት ሄዲን ትብል ዘላ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ H1 እንታይ እያ ትሕዝ? እዚኣ H1 ክሳብ H6 ኣለዋ፣ ትሪእዎን ኣለኹም። እዚኦም ብምሉኡ ኣርእስቲ ናይቲ ፔጅ ናትካ ኣብ H1 H2 H3 H4 H5 H6 ኣብዚ ኢኻ ተእትዎ እቲ በቢ ናቱ ደረጃ ማለት እዩ። እቲ ቀንዲ ኢምፖርታንት ኣገዳሲ ኢኻ፣ ኣገዳሲ እዩ እዚ ኣርእስቲ እዚ ትብሎ ኣብ ውሽጢ H1 ተእትዎ ማለት እዩ። እንተርኢናዮ H1 ሕጂ ኣብዚ ትሪእዎ ኣለኹም፣ ድምቕ ኢሉ ኣሎ፣ ቦልድ ከዓ ኮይኑ ኣሎ። ስለዚ ዓብዩ ከዓ እቲ ሳይዝ ናቱ ኣብዚኣ እቲ ዝዓበየ H1 እዩ። እቲ ኣገዳሲ ንብሎ ሕጂ ብH1 ኢና፣ ኣብ ውሽጢ H1 ኢና ነእትዎ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ካብኡ ቁሩብ ኣገዳስነት ናቱ ጉድል ዝበለ ከዓ ኣብ ውሽጢ H2። ናይ H2 ሕጂ እዚኣ እያ። ኣብ ውሽጢ H2 ኣትያ ዘላ እዚኣ እያ። ኣብ ውሽጢ H3 ኣትያ ዘላ ከዓ እዚኣ እያ። ናናእሰ ይኸይድ ኣሎ እቲ ፅሕፈት፣ ትሪእዎ ኣለኹም። ኣብ ውሽጢ H4 ኣትዩ ዘሎ ከዓ እዚኣ እያ፣ H4 ትብል ዘላ። እዚኣ ከዓ ኣብ ውሽጢ H5 ኣትያ ዘላ እያ። እዚኣ ከዓ ኣብ ውሽጢ H6 ኣትያ ዘላ እያ ማለት እዩ። ትሪእዎን ኣለኹም። ስለዚ እዚአን ኣርእስትታት ኣብቲ ፔጅ ናትና ኣርእስትታት ንኽንርኢ ኣብ ንደልየሉ፣ ክንፅሕፍ ኣርእስቲ ክንፅሕፎ ኣብ ንደልየሉ ኢና ንጥቀማ ማለት። ስለዚ H1 ኣብዚኣ ትኽፈት፣ ኣብዚኣ ካ ትዕፆ ማለት እዩ። እቲኣ my first heading 1 ትብል ዘላ እዚኣ ማለት እዩ። ትበልም እዚኣ ኣብ ውሽጣ ተኣቱ ማለት እዩ። እዚኣ ፅሕፍቲ እዚኣ ማለት እዩ። ከምዚ ከዓ ደሚቓ ኣገዳሲ ኣርእስቲ ከም ዝኾነ ንሕብር ኣለና ነቲ ተጠቃማይ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ካብኣ ዝሓን ዝኾነት ካብኣ ቁሩብ ኣገዳስነት ናታ ጉድል ዝበለ ከዓ ኣብ ውሽጢ H2 ኣትዩ ኣሎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ፅሕፍቲ እዚኣ ካበይ ኣትያ ኣላ? ኣብዚኣ ውሽጢ H2 ኣትያ ኣላ ማለት እዩ። H3፣ ኣብ ውሽጢ H3 ከዓ እዚኣ ኣትያ ኣላ፣ my first heading 3 ኣብ ውሽጢ እዚኣ ኣትያ ኣላ ማለት እዩ። H4 እዚአን ደሴም እዮም ኩለን ማለት እዩ ኣገዳስነት ናቱ። ድሕሪኡ ከዓ ኣብዚኣ P ኣላትኒ፣ ትሪእዎ ኣለኹም። እዚኣ P ከዓ እንታይ እያ? ፓራግራፍ። ፓራግራፍ ዘበለ ሕጂ ኣብ ውሽጢ P ኢኻ ተእትዎ። እዚኣ ፒ ኣብዚ ትኽፈት፣ ኣብዚ ኸዓ ትዕፆ ኣላ ማለት። ሕጂ ፓራግራፍ ክፅሕፍ ከለኻ ኣብ ዌብ ፔጅ ኣብ ውሽጢ ፒ ከተእትዎ ኣለካ ማለት እዩ። ሄዲንግ ኣርእስትታት ክትፅሕፍ ከለኻ ከዓ ኣብ ውሽጢ ካብ H1 ጀሚርካ ክሳብ H6 ክትጥቀም ትኽእል ማለት እዩ። ኣገዳሲ ትብሎ ኣብ H1፣ ዓብዩ ኣገዳሲ እዩ እዚ ደሚቑ ክረኣየካ ትደልዮ ኣርእስቲ ኣብ ውሽጢ H1 ተእትዎ ማለት እዩ፣ ኣብ ውሽጢ እዚኣ ማለት እዩ። እዚኣ H2 ከዓ ካብኣ ቁሩብ ቁጥር ዝበለ ማለት። ስለዚ እዚኣ ተኣኽላ መስለኒ እዚአን ብዛዕባ H1ን ፓራግራፍን። ቀፂለ ሕጂ እዚ ኮድ እዚ እንተርኢናዮ እንታይ ሒዙ፣ እንታይ ሰሪሕና ኣሎ፧ ኣብዚ ትሪእዎ ኣለኹም። እዚኣ ፓራግራፍ ትብል ዘላ እዚኣ እያ። My first paragraph ኣብ ውሽጢ ፒ ኣትያ ዘላ እዚኣ እያ ማለት እዩ። እዚኣ ስእሊ እንተርኢናያ፣ ቅድሚ እዚኣ ስእሊ እውን እንታይ ኣላ፧ ኣብዚ ሊንክ ኣላ። እዚ ኣብዚኣ ሕጂ እዚኣ ሊንክ እዚኣ ክሊክ እንተገይረ ናብ ፌስቡክ እያ ትወስደኒ። ከምኡ ከም ትገብር ሊንክ ሰሪሐ ኣለኹ። እዚኣ ከዓ ኢሜጅ እያ ማለት። እዚኣ ከዓ ስእሊ፣ ሓንቲ ስእሊ ከዓ ኣብዚኣ ዲስፕሌይ፣ ድሕሪኣ ዲስፕሌይ ከም ዝኸውን ኣብዚኣ ከም ትረአ ገይረ ኣለኹ ማለት እዩ። ስለዚ እቲአን ቀፂለን ዘለዋ ስርሐን እዚኣን እዚኣን እያ ማለት እዩ። ንዐን ቀንዲ ቅድሚ ብዛዕበን ምዝራብ ብዛዕባ እንታይ ክዛረብ ይደሊ መሲልኩም፧ ብዛዕባ HTML ኤለመንት። ኤለመንት ሕጂ እንታይ እዩ፧ ኤለመንት ክንብል እንከለና ሓደ starting tag and ending tag and content ዘለዎ ማለት እዩ። እዚኣ ማለት እዩ፣ እዚኣ ስታርቲንግ ታግ ትበሃል። እዚኣ ናይ H1 ስታርቲንግ ታግ እዚኣ እያ ማለት እዩ። ለስ ዛን ኣላታ፣ ድሕሪኡ እቲኣ ሽም ናይቲኣ ታግ H1 እያ። ኣርእስቲ፣ ቀዳማይቲ ኣርእስቲ፣ ቀዳማይቲ ኣገዳሲት ማለት እያ እዚኣ H1 ክንብል እንከለና። እዚኣ ከዓ ግሬተር ዛን ከዓ ተዓፅዋ ማለት እዩ። ሽዑ ኣብዚ ከዓ መዕፀዊ ክንዓፁ እንከለና ነቲ ኣርእስቲ ናትና ኣብዚኣ ፅሒፍና ድሕሪኡ ክንዓፁ እንከለና ኣብዚኣ ለስ ዛን ጌርና ፎርወርድ ስላሽ፣ እዚ ፎርወርድ ስላሽ ከምዚ ጌርና ንገብር ማለት። ስለዚ እዚኣ ኣብዚኣ ከም ተዓፅወት ንነግር ኣለና ነቲ ብራውዘር ማለት እዩ። ሽዑ H1 ኢልካ ግሬተር ኢልካ ምዕፃው እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ኤለመንት እዚኣ ብምላ ሓንቲ ኤለመንት እያ። ተረዲኹምኒ፧ እዚኣ ብምላ ሓንቲ ኤለመንት እያ። እንታይ ኣለዋ፧ ስታርቲንግ ታግ ኣለዋ፣ ኢንዲንግ ታግ ኣለዋ። ታግ ዝበሃል እዚ እዩ ማለት እዩ። እዚ ኣብ less than greater than ኣትዩ ዘሎ ታግ ይበሃል ማለት እዩ። ብምላ እዚኣ ኸ ኤለመንት ትበሃል ማለት እዩ፣ ምስ ኮንተንት ናታ ማለት። ኮንተንት ንብሎ ዘለና ኸ ትሕዝቶ ማለት እዩ። እዚ ኣርእስቲ ናትና my first heading one ዝብል ዘሎ ንሱ እቲ ኮንተንት ዝበሃል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ብዛዕባ ኤለመንት። እዚኣ ሓንቲ ኤለመንት እያ፣ እዚኣ እውን ካልኣይቲ ኤለመንት እያ፣ እዚኣ እውን ሳልሳይቲ ኤለመንት እያ ማለት እዩ። እዚኣ ኸ ራብዓይቲ፣ ከምኡ ኢሉ ይቐፅል ማለት እዩ። ንባዕሉ እዚ HTML ዝብል ዘሎ እውን ሓደ ኤለመንት እዩ። እዚ እውን ሓደ ኤለመንት እዩ። HTML ዝብል ዘሎ ኣብዚ ተኸፊቱ ኣብዚ ይዕፀሎ ማለት እዩ። ቦዲ ዝብል ሓደ ኤለመንት እዩ። ኣብዚ ተኸፊቱ እቲ ናቱ ትሕዝቶ ኣብዚ ውሽጢ ኣሎ ማለት እዩ። ኣብዚ ከዓ ይዕፀሎ ማለት እዩ። I hope ተረዲእኩም ክኸውን። እንተዘይተረዲእኩም ከዓ ኣብ ኮመንት ፀሓፉለይ። ሕቶታትኩም ኣብ ኮመንት ፀሓፍዎ ዘይተረዳእኩም። ሽዑ ኣብ ዝመፅእ ዘሎ ቪድዮታት ከዓ ንዑ ክምልሰልኩም ክፍትን እየ። መጀመርታ ነቲ ሕቶታት ንዓኹም ዘይተረድአ ክምልሰልኩም ክፍትን እየ። ሕጂ ብዛዕባ እንታይ ክዛረብ ይደሊ፧ ብዛዕባ ኣትሪቢት። ኣትሪቢት ዝበሃል ከዓ እንታይ እዩ፧ ኣትሪቢት ሕጂ እዚአን ትሪእወን ኣለኹም። እዚአን ዝኾነ ኣትሪቢት ኣይገበርናን ኣለና። ኣብዚ ሽም ናይቲኣ ቀፂልና ከዓ ንዓፅዋ ማለት፣ ሽም ናይቲኣ ታግ ጌርና ንዓፁ፣ ለስ ዛን ንገብር። ኣብዚ መጀመርታ ሽም ናይቲኣ ታግ ንገብር፣ ግሬተር ዛን ንገብር፣ ሽዑ ኮንተንት ጌርና እንተሽሙ ጌርና ኣለና ማለት። ስለዚ ሕጂ ብዛዕባ ኤለመንት ንዛረብ ፀኒሕና። ሕጂ ከዓ ብዛዕባ ኣትሪቢት ዝበሃል እንታይ ኣብ HTML ኮድ፧ ኣትሪቢት ሕጂ እዚኣ ኣትሪቢት እያ፣ እዚኣ H1። ተረዲኣትኩም ኣላ፧ እዚኣ ኤ ሽም ናይቲኣ ታግ እያ። ተረዲኣትኩም፧ ታግ ክንብል እንከለና ከምዚ እዩ። እዚኣ ሓንቲ ኢንድ ታግ ትበሃል፣ እዚኣ ከዓ ስታርት ታግ። ደጊማ ክገልፀልኩም ማለት እዩ። እዚ ኸ ኮንተንት ትበሃል ይብለኩም ፀኒሐ። ናይ ነፍሲ ወከፍ ኤለመንት ከምኡ እዩ ማለት እዩ። ኣብዚ ከዓ እዚ ኣትሪቢት ዝበሃል ከዓ ኣብ ውሽጢ ስታርቲንግ ታግ ንፅሕፎ ማለት እዩ። እዚኣ ስታርቲንግ ታግ ምሽ ንብለን ፀኒሕና፣ እዚአን በዚ ፀጋማይ ወገን ዘለዋ ንሰን ስታርቲንግ ታግ እየን፣ እዚኣ ፎርወርድ ስላሽ ዘይብለን ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ውሽጢ ስታርቲንግ ታግ እዩ ዝፀሓፍ እዚ፣ ኣብ ውሽጢ ስታርቲንግ ታግ እዩ ዝፀሓፍ እዚ ኣትሪቢት። ኣትሪቢት ሕጂ ሽም ናይቲ ኣትሪቢት ኣብዚ ትህብ፣ ሽዑ ከዓ እቲ ናታ ኮንተንት ከዓ ኣብዚ ንገብሮ ማለት። ሕጂ እዚኣ HR መጀመርታ እቲኣ ታግ እዚኣ እንታይ እያ፧ ኤ እያ። ኤ እንታይ ንምግባር ኢና፧ ሊንክ ንምግባር ኢና ንጥቀማላ። ሊንክ ማለት ጠዊዕካስ ናብ ካልእ ዌብሳይት ድዩ ትወስደካ ማለት እዩ። ሕጂ ኣነ ኣበይ ከም ትወስደኒ ገይረ ኣለኹ፧ ኣብ ፌስቡክ። እዚ እዩ። እዚ ናይ ፌስቡክ ሊንክ ኣብዚ ገይረ ዘለኹ፣ ናይ ፌስቡክ URL ኣብዚ ፅሒፈ ዘለኹ። ስለዚ እዚኣ ኣብዚኣ ሊንክ ክሊክ እንተገይረ ኣብዚኣ ፅሕፍቲ ቪዚት ፌስቡክ ዝብል ኣብዚ ዝመፀኒ እቲ ዝረአ ንዩዘር ዝረአ ማለት እዩ። እዚኣ እያ እታ ቪዚት ፌስቡክ ንብላ ዘለና። ኣብዚኣ እንተጠዊቐ ሕጂ ናብ ፌስቡክ ክትወስደኒ እያ፣ ናይ ፌስቡክ ፔጅ ከተውፅኣኒ ማለት። ስለዚ ክሊክ እንተገይረ እዚኣ እያ ናብ ፌስቡክ ወሲዳትኒ ማለት እዩ። ትሪእዎ ኣለኹም? እዚኣ ናብ ፌስቡክ ወሲዳትኒ። ስለዚ ነዚ ከምዚ ዓይነት ሊንክ ክንሰርሕ እንተኮይንና ኣብዚ ከፊተ ኣለኹ፣ ድሕሪኡ a ይገብር ማለት እዩ። ድሕሪኡ ከዓ ናይቲ URL ናይቲ ዌብሳይት ንሕና ኣበይ ክሊክ ምስ ገበርካስ ኣበይ ክትኸይድ ደሊኻ ዘለኻ፣ ንኣብነት ፌስቡክ ክኸይድ ደልየ ክሊክ ምስ ገበርኩ ምሽ ኣብዚኣ ናይ ፌስቡክ ዌብሳይት ኣብዚኣ የእትዋ ማለት እዩ። ኣብዚኣ ውሽጢ ዳብል ኮት ገይረ፣ ኣብ ውሽጢ ዳብል ኮት ኣእትየ፣ ኣብዚኣ ኢኳል ቱ ኢለ ነዚኣ RH ይሕብራ ማለት እዩ። HRF ኣትሪቢት እያ እዚኣ። HRF፣ HREF ንብላ ዘለና ኣትሪቢት እዚኣ ሕጂ ኣትሪቢት እያ። ኣትሪቢት ሕጂ እንታይ እዩ ዝገብር? ኣትሪቢት ተወሳኺ ኢንፎርሜሽን ብዛዕባ እቲ ኤለመንት ተወሳኺ ኢንፎርሜሽን ዝህብ ማለት እዩ። ሕጂ እዚኣ ሊንክ ንምስራሕ ኢና ንጥቀመላ እዚኣ a ይብለኩም። እዚኣ ኣትሪቢት ከዓ እንታይ እያ? ተወሳኺ ሓበሬታ እንታይ ትህባላ ነቲ ብራውዘር? ክሊክ ምስ ገበርናስ ኣበይ ክንኸይድ ከም ዘለና እያ ትሕብራ ዘላ ነቲ ብራውዘር ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ HR ክሊክ ምስ ገበርና ናብ ፌስቡክ ከም ንኸይድ ትሕብር ኣላ ነቲ ብራውዘር ማለት እዩ። ኣብ ዳብል ኮት ኣቲና፣ እዚ ኮት እዩ እዚ። ስለዚ እዚ ናብ ፌስቡክ ከም ትወስደና ንሕብራ ኣለና በዚኣ HR ጌርና፣ HREF ኣትሪቢት ተጠቂምና ነቲ ብራውዘር። ኣብዚኣ visit ትብል ዘላ ቴክስቲ፣ visit Facebook ትብል ዘላ ቴክስቲ ክሊክ ምስ ገበርኩ ናበያ ክትወስደኒ? ናብ ፌስቡክ ትወስደኒ፣ ከምቲ ዘርእየኩም ፀናሕኩ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ሕጂ ተወሳኺ ኢንፎርሜሽን እዩ ዝነግር ዘሎ እዚ ኣትሪቢዩት ማለት እዩ። ንኣትሪቢዩት ክገልፀልኩም ኢለ ኣብዚ ኣምፅኤልኩም ዘለኹ እዚ RH እምበር፣ ደሓር ክንሪኦ ኢና። እቲ ኣንከር፣ እዚ ኣንከር እዩ፣ ኣንከር ኣትሪቢዩት ኢና ንብሎ። ደሓር ክንሪኦ ኢና ብሰፊሑ ማለት እዩ። ሕጂ ግን ጃስት እቲ ኣትሪቢዩት እንታይ ከም ዝኾነ ድሕሪ ኤለመንት ንሱ እዩ ቀፂሉ ዝመፅእ። ኤለመንት ይገልፀልኩም ፀኒሐ፣ ድሕሪኡ ኣትሪቢዩት እዩ ቀፂሉ ዝመፅእ። ስለዚ እቲ ኣትሪቢዩት ከዓ ኣብዚ ኣብ ውሽጢ ኣበይ ዝፀሓፍ? ኣብ ውሽጢ ስታርቲንግ ታግ ማለት እዩ። እታ ስታርቲንግ ታግ ትበሃል ዘላ ካብዚኣ ናብዚኣ ዘላ ማለት እዩ። ተረዲኹምኒ? በዚ እውን ኣብዚ እውን ይሕብረኩም ፀኒሐ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ኣብ ውሽጢ ስታርቲንግ ታግ ኣትያ ኣላ። ኣብዚ እውን ንኣብነት ቀፂልና እንተርኢና ናይ ኢሜጅ ዲስፕሌይ ክገብር ሕጂ ናይዚኣ ናይታ ኣብቲኣ ፔጅ ናተይ እንተኸይደ እዚኣ ትሪእዋ ኣለኹም። እንታይ ዲስፕሌይ ገይራ ኣላ? ኣብዚ እንታይ ተርእየና ኣላ? ሓንቲ ኢሜጅ ሎጎ ናይቲኣ ቻነለይ ተርእየኩም ኣላ ኣብዚ። ባይ ዘ ወይ፣ እትም ሳብስክራይብ ዝኣብየኩም ዘሎ ኣብ ቻነል ማለት ብኸመይ ዝኣብየኩም ዘሎ? ካብ ፌስቡክ ሊንክ ኣብ ፌስቡክ ሼር ኮይኑ እንድሕር መፂካ ወይ ከዓ ብመሰንጀር ዝመፀካ ክሊክ እንተገይርካዮ ናብ ዩቱብ ይወስደካ። ሕጂ በዚ ፌስቡክ ወይ ከዓ በዚ በዚ መሰንጀር ክሊክ ጌርኩም ናብ ዩቱብ እንተኣቲኹም ኢሜይል ክሓተኩም እዩ፣ ሳይን ኢን ግበሩ ክብለኩም እዩ። ሕጂ ከምኡ ከይገበርኩም ንስኹም እቲኣ ቪድዮ ምስ መፀትኩም እንታይ ትገብሩ? እቲኣ ሽም ናይቲኣ ቻነለይ እንታይ እያ ትብል? ቲኳ ቀንዴል እያ ትብል ማለት እዩ። እዚኣ እያ ቲኳ ቀንዴል ትብል ኣብ ዩቱብ። ሕጂ ዳይሬክትሊ በቲኣ ሊንክ ኣብ ፌስቡክ ዝመፀኩም ወይ ከዓ ኣብቲኣ መሰንጀር ዝመፀኩም ክሊክ ጌርኩም እንድሕር ኣብ ዩቱብ እንተኣቲኹም እሞ ሳብስክራይብ ክትገብሩ እንተፈቲንኩም ሳይን ኢን ግበር ወይ ከዓ ኢሜይል ከእቱ ገለ ክብለኩም እዩ። ካብ ከምኡ ሕጂ እንታይ ትገብሩ? እታ ቪድዮ ምስ መፀትኩም ኣብ ዩቱብ ከይድኩም ዳይሬክትሊ ባዕልኹም ማለት እዩ፣ በቲኣ ክሊክ ከይገበርኩማ ናቲኣ ሊንክ ማለት እዩ፣ ዩቱብ ከይድኩም ቲኳ ቀንዴል ኢልኩም ሰርች እንተገይርኩም ሽዑ ኖርማል ሳብስክራይብ ክትገብሩ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ። እዚኣ ከም ተወሳኺ ሓበሬታ እያ ክነግረኩም ዝደሊ። ስለዚ ኣብዚኣ ሕጂ ኣብቲኣ ትምህርቲ ክምለስ፣ እዚኣ እያ ስእሊ፣ እዚኣ ስእሊ ኣብዚኣ ዲስፕሌይ ኮይና ዘላ፣ እዚኣ ሎጎ እዚኣ መን እያ ዲስፕሌይ ገይራታ ዘላ? ነዚኣ ሎጎ መን ሓቢርዋ ዘሎ ነዚኣ ብራውዘር? እዚኣ ታግ እዚኣ እያ ማለት እዩ። እዚኣ ኢሜጅ ትብል ዘላ ታግ ኣብዚ። ባይ ዘ ወይ፣ እዚኣ መዕፀዊ የብላን፣ ኢምፕቲ ታግ ኢና ንብሎ። እዚ መዕፀዊ ዘይብሉ ታግስ ትሪእዎ ኣለኹም፣ ስላሽ ኩለን እዚአን ዳኣውን። እዚኣ ኣንከር ሕጂ ትሪእዋ ኣለኹም፣ ኣብዚኣ ተኸፊታ ኣላ። ካብዚኣ ጀሚራ እዚኣ ተኸፊታ ዘላታ እያ፣ ኣብዚኣ ኸ ተዓፅያ ኣላ ማለት እዩ። ስላሽ ጌርና ኢና ንዓፅዋ እብለኩም ፀኒሐ። እዚኣ ግን ከምኡ የብላን። እዚኣ ናይ ኢሜጅ ትሪእዋ ኣለኹም፣ እዚአን ኢምፕቲ ታግ ኢና ንብለን። ኣብዚ ዝኾነ ኮንተንት የብለንን፣ ጃስት ነቲኣ ኢሜጅ ዲስፕሌይ ምግባር፣ ዩዘር ነታ ስእሊ ከተርእዮ ጥራሕ እያ ስለ እንጥቀመላ ኣብዚ እንታይ ሽማ ይገበሩላን ማለት እዩ፣ ኢንድ ታግ ኣይገበሩላን፣ ከምኡ እውን ኮንተንት የብላን። ከምዚ ዓይነት ታግ ኣብ HTML እንታይ ኢና ንብሎ? ኢምፕቲ ታግ ንብሎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ኢምፕቲ እዚኣ img ንብላ ዘለና ታግ ኣትሪቢት እንታይ ዝብል ኣለዋ? src ዝብል ኣለዋ። ኣብዚኣ src ሕጂ ፓዝ ናይቲኣ ኢሜጅ ናትካ ኢኻ ትህባ ማለት እዩ። ድሓር ክመፆ እቲ ብዛዕባ ኢሜጅ ከመይ ጌርካ ዲስፕሌይ ትገብር፣ ከምኡ እውን እዚ ሊንክ ከመይ ጌርካ ዲስፕሌይ ትገብሮ፣ እንታይ ከመይ ጌርካ ፎርማት ትገብሮ፣ እዚ ቀስ ኢልና ክንመፆ ኢና ብኣርእስቱ ማለት እዩ። ሕጂ ግን ኣትሪቢዩት ጥራሕ እየ ክገልፀልኩም ደልየ ዘለኹ። ስለዚ ኣትሪቢዩት ተወሳኺ ብዛዕባ ነቲ ኮንተንቲ ወይ ብዛዕባ እቲ ኤለመንቲ ተወሳኺ ሓበሬታ ዝህብ እዩ ማለት እዩ። ሕጂ እዚኣ src ትብል እቲ ኢሜጅ ዲስፕሌይ ክትኸውን ዘለዋ ሽማ እዚኣ ወይ ከዓ ፓዝ ናታ ኣብዚ ከም ዘሎ ይሕብሮ ነቲ ብራውዘር። ሽዑ እቲ ብራውዘር ከዓ ነቲ ፓዝ ተጠቂሙ ናብቲ ዩዘር ነቲኣ ስእሊ ከምዚ ገይሩ ዲስፕሌይ ይገብራ ማለት እዩ። ተረዲኹምኒ? ፓዝ ክንብል እንከለና፣ ኣይ ሆፕ ተረዲእኩም ክህሉ። ፓዝ ክንብል እንከለና ኣብ ኮምፒውተር እንታይ እዩ? ንዕኡ ክገልፀልኩም። ኣብዚኣ ሕጂ ኣበይ ኣትየ ኣለኹ? ኣብ This PC ዝብል ኣትየ ኣለኹ። ሽዑ ኣብ C ይኣቱ። ሕጂ እቲ ፓዝ ዝበሃል ዘሎ እዚ ትሪእዎ ኣለኹም፣ ኣብ ላዕሊ ዘሎ This PC Local Disk C ኣትየ ከም ዘለኹ ይሕብረኒ ኣሎ። ኣብዚኣ እንድሕር ዩዘርስ እንተኣትየ ከዓ ዩዘርስ ኣብዚኣ ትውሰኽ። ስለዚ እዚ ብምልኡ ኣበይ ከም ዘሎ ዝሕብር እዩ። ንሱ እቲ ፓዝ ዝበሃል ማለት እዩ። ኣብ ኮምፒውተርካ ኣበይ ከም ዘሎ ዝሕብር እንታይ ኢልና ንፅውዖ? ፓዝ ኢልና ንፅውዖ ኣብ ኮምፒውተር ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዚኣ ፓብሊክ እንተኣትየ ፓብሊክ ከዓ ኣብዚኣ ትመፅእ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ክሊክ እንተገይረያ እዚኣ ፓዝ ናታ ሕጂ እዚኣ እያ ማለት C ዩዘርስ ፓብሊክ ኣትየ ከም ዘለኹ ትሕብረኒ ኣላ ማለት እዩ። ንሱ እዩ እቲ ፓዝ ዝበሃል። ሕጂ ፓዝ ናይቲ ስእሊ እያ ትነግር እቲኣ እዚኣ ታግ እዚኣ ማለት እዩ። ስእሊ ናይታ ፓዝ ናይታ ስእሊ ኣብዚኣ ነእትዎ ማለት እዩ። ኣብዚኣ src ኢዝ ኢኳልስ ኢልና ዳብል ኮት ገና ኣብ ውሽጢ ዳብል ኮት ነቲ ፓዝ ናይታ ስእሊ ነእትዎ ማለት እዩ። ስለዚ ኣትሪቢዩት ክንብል እንከለና እንታይ ዝገብር ዘሎ እዚ ኣትሪቢዩት? ተወሳኺ ሓበሬታ ብዛዕባ እቲ ኤለመንት፣ ብዛዕባ እቲ ኮንተንት ተወሳኺ ሓበሬታ እዩ ዝህብ ማለት እዩ። ክንፅሕፎ እንከለና ከዓ ኩሉ ግዜ ኣብ ስታርቲንግ ታግ እዩ ዝፅሓፍ ማለት እዩ። ከምዚ ንሪኦ ዘለና ኣብዚ ኣይፀሓፍናዮ። ንኣብነት እቲ ኢንድ ታግ ናይ ኣንከር ኣብዚ ተፃሒፉ ኣሎ ንሪኦ ኣለና። ሊንክ ክንሰርሕ ንጥቀመሉ እዩ እዚ ኣንከር። ባይዘወይ ይገልፀልኩም ፀኒሐ፣ ድሓር እውን ክንመፀ ኢና ብኣርእስቱ። ስለዚ ኣብ ኢንድ ታግ ኣይፀሓፍናዮ። ኣበይ ፅሒፍናዮ? ኣብ ስታርቲንግ ታግ ፅሒፍናዮ ኣለና ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ተኽለና እያ ንሎሚ። ሕጂ እንታይ ከርእየኩም እየ? ከመይ ጌርኩም ነዚ ኮድ ኣብ ኮምፒውተርኩም መጀመርታ ኣበይ ትፅሕፍዎ? ሕጂ ትፅሕፍዎ እንተኮይንኩም ኣብዚኣ ትኣትዉ። ኣብዚኣ ስታርት ኣቲኹም ኣብዚኣ እንታይ ኢልኩም ትፅሕፉ? ኖትፓድ ኢልኩም ትፅሕፉ ማለት እዩ። ኖትፓድ ኢልኩም ትፅሕፉ። ኣብዚ መፅያትንላ ኖት ብዝበልኩ እዚኣ ትሪእዋ ኣለኹም። ኣብዚኣ ትኣትዉ። ኣብዚኣ ኣቲኹም ኢኹም ነዚ ኮድ ትፅሕፍዎ። ተረዲኹምኒ? ኣነ ሕጂ ኮፒ ገይረ ክወስዶ እየ፣ ንስኹም ከዓ ትፅሕፍዎ ማለት እዩ። ነዚ ሕጂ ኮፒ ገይረ ክወስዶ እየ። ኮፒ ገይረ ኣብዚኣ ኖትፓድ መፅአ ፔስት ክብሎ እየ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዚ መፂእኒ ኣሎ። ስለዚ ኣብዚኣ ምስ ፀሓፍኩማ፣ እዚ ኣብዚ ኖትፓድ ምስ ፀሓፍኩሞ፣ ሽዑ ኣብዚኣ ፋይል ትሪእዋ ኣለኹም። ኣብዚኣ ፋይል ከይድኩም ሴቭ ኣዝ ትብልዎ ማለት እዩ። ትሪእዎ ኣለኹም፣ እዚኣ ሴቭ ኣዝ ትብልዎ። ሴቭ ኣዝ ምስ በልኩሞ ኣበይ ሴቭ ከም ትገብሩ ትሕብሩ። ኣብዚ ሕጂ ኣነ ኣብዚኣ ንኣብነት ኣነ ሕጂ ኣበይ ሴቭ ክገብረ? ኣብዚኣ E ሴቭ ክገብረ፣ ሎካል ዲስክ E ሴቭ ክገብረ። ኣብኣ ሽዑ ሓንቲ ፎልደር HTML ትብል ኣላትና። ኣብዚኣ ኣብኣ ኣትየ ሴቭ ክገብረ ማለት እዩ። ሽም ክህባየ ሕጂ ፈርስት ኢለ ክህባየ ማለት እዩ። ሕጂ ሽም ክህብ እንከለኹ ከመይ ገይረ ዝህብ? ንኣብነት ፈርስት፣ ሶሪ፣ ፈርስት HTML፣ ዋላ ፈርስት ክብላ፣ ፈርስት ፔጅ ክብላ፣ ፈርስት ፔጅ ዶት ምስ ገበርኩ ሕጂ HTML ክብላ ኣለኒ ወይ ከዓ HTM ኢለ እውን ጠጠው ክብል ይኽእል እየ። ስለዚ ኣብዚኣ ነቲ ብራውዘር HTML ከም ዝኾነ ክንሕብሮ ኣለና እዚ ፋይል እዚ ማለት። ስለዚ HTML ኢለ ይፅሕፋ ማለት። እዚኣ ኣገዳሲት እያ፣ ከይትገድፍዋ። እዚኣ እንተገዲፍኩማ ራን ኣይትገብረልኩም እያ። እዚኣ ትሪእዋ ኣለኹም፣ HTML .html ክንብላ ኣለና። ሽም ናይቲኣ ፋይል ምስ ሃብና ኣብዚ ሽዑ .html። ስለዚ እዚኣ ፋይል እዚኣ HTML ከም እያ ትኸውን ማለት እዩ። ብብራውዘር ክትክፈት ትኽእል ሽዑ ማለት እዩ። ስለዚ ድሕሪኡ ሴቭ ምባል እያ። ሴቭ ክብላ እየ። ሕጂ ኣብቲኣ ፋይል ከይደ፣ ኣብቲኣ ቦታ ከይደ፣ ኣብቲኣ ሴቭ ዝበልክዋ ቦታ ከይደ፣ ኣብዚኣ E ማለት እዩ። ኣብ E ኣበይ ሴቭ ገይረያ ፀኒሐ? ኣብ HTML ሴቭ ገይረያ ፀኒሐ። ኣብዚ እንተኸይደ ትሪእዋ ኣለኹም፣ ኣብዚ ክትፀንሓኒ እያ። እዚኣ እያ እዚኣ ፈርስት ፔጅ ትብል ዘላ ትሪእዋ ኣለኹም፣ እዚኣ እያ። ስለዚ ኣብዚኣ ክሊክ እንተገይረ ዳይሬክትሊ ናብ ክሮም ትኽፈት ማለት እዩ። እዚ ናይ ክሮም ኣይኮን እዩ፣ ዲፎልት ገይረዮ ስለ ዘለኹ ኣብዚ መፅኡ ዘሎ። ስለዚ ክሊክ ምስ ገበርክዋ ኣብዚኣ ተኸፊታ ኣላ እቲኣ ፔጅ ማለት እዩ። ባይዘወይ ሕጂ ናይ መጀመርታ ፔጅ ናትና ክንሰርሖ ፈቲና ኣለና። ሲምፕል ፔጅ እዚ ጃስት ንመእተዊ ኢለ ዝተጠቀምክዎ እዩ። ከምዚ ናይ ፌስቡክ ማለት እዩ። እዚ ሓንቲ ፔጅ እዚኣ ንባዕላ እዚኣ ናይ ፌስቡክ ማለት እዩ። እዚኣ እውን ከም ዓይነት ሳምፕል እዩ ገይርና ዘለና። እንታይ እንታይ ዝሓዘ እዩ በብሓደ ንሪኦ ፀኒሕና።